A jun tiempo b'aytal ayon ek' ti'. Xiwil maktxel chi yaq' kan sb'a, ay maktxel yin svida k'am chi ilchaj sentidoal svida. Ay maktxel xhi axka ti': Tzet xam yuj xan max hin alji el yul yib'an q'inal. Y ay maktxel k'amxa tzalojk'ulal b'ay spixan, k'amxa tzalojk'ulal yin sq'inal, k'amxa watx'il yayji. Xiwil ach'ej winaq, xiwil q'opoj ix, ay b'ay chi jab'ej mayal t'un b'aj sb'a. Ay maktxel chi q'oqtoq sb'a sat jotx', ay maktxel chi q'oqtoq sb'a b'ay junoq puente, ay maktxel chi q'oqtoq sb'a yul a'. Ay maktxel chi aj chonok te', kax b'eqonteq t'unnaj sb'a, y chi kami. Ahora koq'anleb'al. ¿Tzet ta yuj ikis hach, tzet ta yuj ikis hin, tzet ta yuj ikis hon b'ay jun mundo ti'? A yet chi jab'en tzet yetal chi yal Isaías capítulo 44, versículo 2, xhi: Ayin Jehová hin ti', max hex hin pitzk'onej ajoq. Ayin max hex hin watx'nej yet k'amto chex alji. Ayin chin kolwaji, manchaq hex xiw Jesurún, hex yinatil Jacob, tol hin cheqb'ej hex kax sik'b'il hex el wuj. Ay jun ilya' chi yiq depresión, y ay jun ilya' chi yiq ansiedad, ay jun ilya' chi yiq afán. Axka wal tol ak'al ok jun ti', palta ay jun ilya' ti' chi ok yin konab'al, miman chi afectar. A yet chi kona'on yuj jun ch'iqon ansiedad tu'. A jun ansiedad es un sentimiento de miedo, temor e inquietud. A jun ansiedad tu' chon xiwaj yuj. Yob' xa jayji chut jab'eni, inquietud, k'amxa watx'il jayji, sentimiento de miedo, wal chon k'ixwi oq, wal chon xiw oq. Y ay jun chi jal axka ti' depresión. ¿Y tzet yetal jun depresión tu'? A jun depresión tu', según tx'an diccionario, la depresión es un trastorno mental que se caracteriza por un estado de ánimo deprimido o pérdida de interés. A jun ch'iqon depresión tu', tristeza, sensación de vacío. A jun ch'iqon depresión tu', k'amxa watx'il jayji, k'amxa chi'alil jun ko vida ti', k'amxa watx'il jet. Chi jay ok kusk'ulal jin, xexa komon xa chon oq'ajoq, takil ko k'ul, pérdida de interés, k'amxa jochewal yin tzet chi kowatx'nej, k'amxa ko nab'al. Y un trastorno mental, xhi, axka wal tol chi somchaj ko nab'al yuj, axka wal tol chi k'ayil ko nab'al yuj jun ch'iqon depresión. Mayal wala' a jun ch'iqon ansiedad, chi jay ok xiwilal jin, kusk'ulal jin, k'amxa wa'il jayji, aton jun tu' ch'iqon yin kastilla ansiedad, depresión, tox k'ayil konab'al, k'amxa yochewal tzet chi kowatx'nej, chi jay kusk'ulal jin, sensación de vacío, koxa k'amxa wa'il jayji, k'amxa tzalojk'ulal jayji ek'oq. Ahora ay junxa maqan ch'iqon afán. Afán. También ay chi konan yuj jun afán ti', pues, es algo que tol kawal chi jochej, kawal chi kan pitz'an kok'ul yin, kawal chon yuqtej, chon yaq' presionar, ma ijan k'am ch'ok kowayan yuj. Ex wuxhtaq, ex wanab', ay b'ay yuj juntzan ti', pues, chi k'ayil kotzalojk'ulal, kokamk'ulal, yuj juntzan lanan walon ti', yuj depresión, yuj ansiedad, yuj afán, pues xiwil maktxel chi yal axka ti': mejor xa chin kami. Pues kay chi yun yapni b'ay konab'al, mejor xa chon kami yintaq yet ikis on. Yel xa mi watx' tol chon kami yintaq yet tol yaq' jay ek'oq kusiltaq, pero ay koya'ilal, ay koyajolom, k'otxan manxa hoq el le'oq jin, k'otxan manxa watx' kok'ul. Pues aton juntzan tu' chi yiq yin kastilla depresión, ma xin chi jal axka ti' ansiedad. Ahora, ex wuxhtaq, ex wanab', heyojtaq lanan kokuywi yib'an jun maqan kuyb'anilej, reconstruyendo una vida con propósito. Jun b'ab'el nab'alej kon chi: Usted no es un accidente. A yet chi kam jab'en q'anjab' tx'an Biblia ti', xhi tx'an Biblia ti' axka la': Ayin Jehová hin ti', max ex hin pitzk'onej ajoq. Ayin max ex hin watx'nej yet k'amto chex alji. Ayin chin kolwaji. Manchaq ex xiw Jesurún, ex yinatil Jacob, tol hin cheqb'ej ex, kax sik'b'il ex el wuj. Ab'ej, ayin max ex hin pitzk'onej. Yet iskab', ayin max ex hin watx'nej. Yet isyox, ayin chin kolwaji. Yet iskan, manchaq ex xiwi. Yet iso', tol hin cheqb'ej ex. Yet iswaq, sik'b'il ex el wuj. Ex wuxhtaq, ex wanab', a veces cuando ch'apni jun ch'iqon depresión, ansiedad o afán b'ay ko vida, pues, k'amxa watx'il yek'u, y axka wal tu' xtak yili jun k'u ti' chi jut jiloni. Axka wal tu' xkus jun mundo ti' chi jut jiloni. Y axka wal tu' xkus anima masanil chi jut konaoni. Kok'taq xa k'al chi jaloni, yob' jet. Tzet xam ek'toq. A wal yuj ko lowi. A wal yuj ko tumin. Tzet xam junjun ti'. Ch'ay ok preocupación. Ahora, a yet chi jab'en juntzan q'anej ti' xin, xhi: Ayin max ex hin pitzk'onej. Ayach ek' yul yib'an q'inal ti', no fue por accidente. A yet chi jilon Génesis capítulo 1, capítulo 2, a b'ay tu' chi yal Komam Dios que ayon ti' axka yayji Dios max kon yut watx'neni. Somos imagen y semejanza. Y a yet chi jab'en tzet chi yal cham Isaías, xhi cham: Ayin max ex hin watx'nej, ayin max ex waq' pitzk'ojoq. Hin cheqb'ej ex, sik'b'il ex el wuj. Ay maktxel yuj jun ch'iqon depresión, ay maktxel yuj jun ch'iqon ansiedad ti', ay maktxel yuj jun ch'iqon afán. Chi ya' perder is vida, chi ya' perder is plan, chi ya' perder is yochwan, chi ya' perder is jichk'ulal yin Komam Dios. De repente, a yet jun momento ti', wuxhtaq, wanab', como que k'amxa sentido a la vida chot ab'eni, mayal etaxtoq masanil. No. Ay hin consejo chi waq' ayach. Uno, txajlan b'ay Komam Dios ay jolom apenek. Número 2, awtej q'anej Komam Dios junjun k'u, junjun k'u, junjun k'u, teqan aka meta, aka plan de lectura, watx' chawtej junjun a capítulo, kab'kab' a capítulo, ma oxeb' capítulo, junjun k'u. Chwa recomendar ayach awtej Proverbios. Chwa recomendar ayach awtej Romanos. Chwa recomendar ayach awtej Efesios. Chwa recomendar ayach awtej Santiago. Chwa recomendar ayach awtej Primera, Segunda, Tercera de Juan. Yin hin experiencia. Y también parte de Salmos. A yet chi kam jilon tx'an Biblia, Efesios capítulo 1 en adelante y Efesios capítulo 2. Maj on alji por accidente. Desde un principio a Komam Dios ay xa k'al ta' plan jin. Tok'al ta' sik'b'il on xa el yuj Komam Dios. A Komam Dios yin juntzan b'ab'el k'u yet max kon alji yul yib'an q'inal, a Komam Dios tu' yojtaq xa tzet kon eloq junjun on. Ayach ti' man ach komon animaoq. A yet chi jawten q'anej Komam Dios, ayin, a yet chi wab'en tzet yetal chi yal tx'an Biblia b'ay San Juan capítulo 1. A yet chi jilon tzet yetal chi yal q'anej Komam Dios, ay jun versículo yin español. A b'ay San Juan capítulo 1. A yet chi jilon tzet yetal chi yal q'anej Komam Dios, versículo 12. Yet chi jilon tx'an Biblia axka ti'. Mas a todos los que le recibieron, a los que creen en su nombre, les dio potestad de ser hechos hijos de Dios. Ayach ti' yettax yichb'anil tok'al ta' sik'b'il xa hayji yuj Komam Dios. Uno. Dos. Ayach ti' a yet max ha cha'on Jesucristo yin ha pixan, yet max haloni: Chin cha' Jesucristo yin hin pixan, hin kolomaloq yin junelnej, kachi. A yet jun momento yet max ha cha' Cristo tu', xhi: Los que creen en su nombre, xhi, les dio potestad de ser hechos hijos de Dios. Tenemos una potestad. ¿Tzet yetal jun potestad tu'? Ay chon q'anjom q'anej potestad. Chi jal axka ti', a jun potestad tu' es un dominio, es un poder, una autoridad, una capacidad. A yet max ko cha'on Jesucristo yin ko pixan, max aq'lay jun jiqb'ej. Max aq'lay jun jopiso, una autoridad. Max aq'lay jun ko capacidad. Amados hermanos, a yet chi ko na'on tzet yetal chi yal q'anej Komam Dios, ay jun jiqb'ej, a ver, ay jun jiqb'ej, max kon ok yuninaloq Komam Dios. Ahora, a yet chi kam jilon tzet chi yal Romanos, mak on txel tol sik'b'il jayji yuj Komam Dios, mak on txel tol max kam Jesucristo yuj ko yob'taqil, mak on txel max ja' ok ko k'ul yin Cristo. A yet chi kam jab'eni xhi tx'an Biblia tu', k'am junoq maktxel chi je' yaq'on low jin. Ta yel ayach ti' mayal ha cha' Jesucristo yin ha pixan, ay Komam Dios hetoq. Chi kolwaj Komam Dios hetoq. Manchaq ha' somchaj el ha k'ul, manchaq ha' kab'ax aj ha k'ul. Yel wal ay b'ay sub'oq kab'ax aj ko k'ul ex wuxhtaq. Ay b'ay sub'oq kab'ax aj ko k'ul ex wanab', chi jay ok kab'k'ulal jin, chi je' tzet junej. Pero k'amaq. Ay jun q'anej yalnaq cham cheqb'ej Komam Dios xhi: Es mayor el que está con nosotros que el que está en el mundo. Manchaq ha' somchaj el ha k'ul. Manchaq ha' somchaj el ha nab'al. Ayach ti' yuninal hach xa Komam Dios, yuninal on Komam Dios. Y a yet chi kam jab'en tzet yetal chi yal tx'an Biblia, ta yuninal hach Komam Dios, mayal ha cha' Jesucristo yin ha pixan, ayach ti' cheqb'ej hach Komam Dios. A yet chi jab'en b'ay Isaías xhi: Hin cheqb'ej heyayji. Cheqb'ej Dios hach, ayach ti' yet hach Komam Dios, tol ay tzet yetal hopiso yuj Komam Dios. A veces cuando chi jay ok problema yin ko vida, ma maktxel mayal etax el is vida, k'amxa wopiso, ya no sirvo para nada, k'amxa watx'il ay win, yob' wet, vale xa chin kami yintaq yet ikis hin. No, amados hermanos. Ayach ti' cheqb'ej hach Komam Dios. Axka tu' yalon tx'an Biblia, cheqb'ej hach Komam Dios. Y a yet chi jilon b'ay Efesios capítulo 1, xhi q'anej Komam Dios axka ti', Efesios capítulo 1, ta ay ha Biblia, a yet chi jab'en tzet yetal chi yal q'anej Komam Dios xhi: Nos bendijo con toda bendición espiritual en los lugares celestiales en Cristo. A jantaq b'eyomal ay b'ay satkan, ay xa jalon jet yin, yujtol chi ja' ok ko k'ul yin Cristo, yujtol chi jaq' servil Cristo. Hach ti' man hach meb'a'oq. Hach ti' man hach yetoq jun yul yib'an q'inal ti'. Yul sat Komam Dios b'eyom hach. Ay jun q'anej chi yal Job xhi: Kaxk'al a jun hin mimanil ti' xhi, kaxk'al a jun hin chib'ejal ti' hoq lajwoq ayoq, kax axa jun hin tz'umal ti' hoq ok kan lak'an yin jun b'aqil ti'. Palta yetoq jun hin mimanil ti' hoq wil wal ok yin cham hin kolomal. Ay jun q'anej chi yal Job xhi: Yo sé que mi Redentor vive. K'am hach ek' yul yib'an q'inal ti' por accidente, ay hach ek' yul yib'an q'inal ti' yuj swatx'k'ulal Komam Dios. B'eyom hach. Talaj ay b'ay chi allay ayach, oq'b'al hach sk'ul hach ti'. Hoq hach kam xa k'al, hoq aj xa k'al kan het, kaw yob' het, kaw yob' heli. Manchaq ha' oktoq jun tu' yin ha nab'al. Xhi tx'an Biblia xhi: Bendito sea el Dios y Padre de nuestro Señor Jesucristo, Que nos bendijo con toda bendición espiritual en los lugares celestiales en Cristo Jesús. B'eyom hach. B'eyom hon, yujtol ayon ti' ayxa ok Jesucristo yin ko k'ul, ayxa ek' Jesucristo b'ay ko pixan. Ahora, quizá de repente materialmente chi jal axka ti', pues, watx' ch'an ayach, lean elen. Mientras k'am cha b'eq ok ha vida yul q'ab' Cristo, mientras k'amto cha cha' kajay Jesucristo b'ay ha pixan, mientras tanto manaq Cristo chi yaq' yajawil b'ay ha pixan ti', k'amto jun b'eyomal tu' ayach, k'amto. Porque ay chi jilon q'anej komam Dios b'ay San Juan capítulo 3, versículo 36, xhi: Palta a mak k'am chi ya' ok sk'ul yin cham xin, maj cha' heb' q'inalej tol ay k'al yin tojb'al q'inal, a ti' yet heb' ayteq yowal k'ul Dios yib'an heb'. Chi wawtej junelxa, San Juan 3:36. Palta a mak k'am chi ya' ok sk'ul yin cham xin, maj cha' heb' q'inalej tol ay k'al yin tojb'al q'inal, a ti' yet heb' tol ayteq yowal k'ul Dios yib'an heb'. A jun tzet chi wal kan ayach yet jun momento ti', k'am chach ok il. De repente jun momento ti' ha vida como que mayal lajwi masanil, ya no, k'amxa heb', k'amxa chje', k'amxa watx'il. K'ub'aj kan jun ti' yin ha nab'al. Uno, ayach ti' miman helapnoq yul sat komam Dios. Yujtol yettax yichb'anil, max hach tzik'oj komam Dios, max hach pitzk'onej komam Dios. Número 2. Ayach ti', ab'i, miman helapnoq, yujtol ayach ti' mayal ha cha' Jesucristo yin ha pixan. Mayal aq'lay jun eqb'ej, mayal aq'lay jun autoridad ayach. Xan ayach ti' yuninal hachxa Dios tinani'. Número 2. Número 3. Ayach ti' man hach komon animahoq. Ayach ti' cheqb'ej hach Dios. Ay chi jab'en Isaías xhi: Hin cheqb'ej heyayji. Cheqb'ej hach komam Dios, manchaq hetnej el ha vida. Si de veramente max ha' ok ha k'ul yin Cristo, ayach ti' eres un siervo de Dios. Teqan qa chi ayin axka ti' cha siervo, toq ay b'ay chi wa' predicar cha, toq ay wopiso, teqan qa chi axka ti'. K'amaq. Dios, llegará el momento, quizá te vas a preparar en un instituto bíblico, o ay jun k'ual qal q'anej komam Dios, qa' predicar o qal evangelio b'ay junoq maktxel man creyentehoq, ayach ti' cheqb'ej hach komam Dios. Número 3. Número 4, ayach ti', ab'i, tz'ib'xa yayji yul tx'an libro b'ay satkan ha b'i, tol qa cha' ha b'eyomal b'ay satkan yet hoq hach kamoq. Man hach meb'ahoq. Talaj yul sat anima oq'b'alk'ul heli, talaj yul sat anima yajb'ejtaq heli, talaj yul sat anima k'am mak chach ocheni, o a veces chach b'uchlayi, ¿no? A veces teqan ch'allayi, oq'b'al hach k'ul ayach ti', ma yob' ch'an heli, a veces ch'oktoq juntzan tu' b'ay ko nab'al. No. Porque junoq anima ay depresión yin, junoq anima ay ansiedad yin, junoq maktxel tol kaw wal ay spreocupación, ma ayok jun ch'ikon afán tu' yin. Chochejxa junoq q'anej watx', chochejxa junoq q'anej chi', chochejxa junoq q'anej tol kaw wal ch'a'on yip spixan. Pero itoq yin ha nab'al, ayach ti' man hach meb'ahoq. Axka chi yal q'anej komam Dios b'ay mayal wawtej, xhi: Nos bendijo con toda bendición espiritual en los lugares celestiales en Cristo. Ye. Aq' eb' xin. Ta yob' wal ya'on tinani', a tzet yetal chi jal ayach, mal wal junelxa, hach walteq junelxa, txajlan b'ay komam Dios. Awtej ha Biblia junjun k'u. Junxa, asi' yin culto. Ta yob' wal ha'on yetoq komam Dios, watx'nej ha reconciliación yetoq komam Dios. Yet is yox, yet is kan. Jitz ok ha b'a k'atan yobra komam Dios, ta bautizado hachxa, asi' yin sesión. K'ojank'ul hoq hach yilteq heb' hermano. Ma asi' yin culto, a perseverar yin culto. K'ojank'ul hoq hach yilteq heb' hermano, ok junoq heqb'ej. Porque ayach ti' miman helapnoq, cheqb'ej hach komam Dios. Junxa, k'ex ha b'eyb'al. Watx' chot ha nab'al. Porque jun ko vida ti' mismo ayon k'apax jaq' formar, jun ko vida ti' mismo ayon k'apax hoq ko tek'b'aj ko b'a. Ta chi jal b'ay ko pixan, b'ay ko nab'al, kon chi hoq je', pues hoq je'. Ta chi jal k'al ta', sabe, tzet xami, ay, alon xa ta hoqb'ej je' yuj Dios ti' ma k'amaq xin, no, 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 no. Ala' que chi je' yuj Dios, ala' que chi je' yuj txaj, ala' que ay yipalil komam Dios, y chi je' yetoq yipalil komam Dios. Chi wal axka ti'. Maj hach aljoq b'ay yul yib'an q'inal ti' por un accidente, no. Dios ay splan hen, Dios ay splan win. Xan junjun hon, chi jal axka ti', miman jelapnoq yul sat komam Dios. Hoqxa ko kuy q'anej komam Dios juneloqxa. Yuj wal Dios.